สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพุธตี้ 21 มกราคม 2569 ก่อนเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า กับภาคเหนือของเฮาโดยทั่วไปแล้วก็ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และมีหมอกหนาในบางพื้นตี้เจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยก็มีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด โดยตี้มีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ๊านี้วัดได้ 4 องศาเซลเซียส ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และต่อไปเจ้า เฮาก็มาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันนี้กั๋นเจ้า และสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะเจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนเจ้า ก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยต๋อนบน และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเจ้า และจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบนทั้งประเทศ ในเวลาถัดไปนะเจ้า โดยทั่วไปก็ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และอาจจะมีฝนตกได้ในบางพื้นตี้เจ้า สำหรับภาคเหนือต๋อนบนนะเจ้า อากาศก็คงเย็นเถิงหนาวกับยังคงมีหมอกในต๋อนเจ๊าเจ้า และก็คงมีหมอกหนาในบางพื้นตี้ได้ ก็คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 14 ถึง 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 33 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยนะเจ้า ก็ยังคงมีอากาศหนาวและมีอากาศหนาวจัดเนาะ ก็มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง และคาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ตี้ 2 ถึง 9 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า อากาศก็ยังคงเย็นเถิงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 17 ถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยก็ยังคงมีอากาศหนาวเจ้า โดยตี้คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ตี้ประมาณ 10 ถึง 13 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า บริเวณภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีอากาศเย็น และยังคงมีหมอกในบางพื้นตี้ในต๋อนเจ๊าเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้าดูแลฮักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่สัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอก และระมัดระวัง พื้นตี้แล้วก็อันตรายตี้อาจจะเกิดจากอัคคีภัยไว้ตวยนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นในต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน